Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi, mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé. Jòdi-la, ou ka rèprézanté Défi, mé ka sa yé ègzaktèman? Ében, Défi ka twouvé adan dévlopman ékonomik é tout sa ki ensèsyon pou lé jenn, adan lanméri Zabitan. É jistèman, Défi ka jwé on wòl enpòtan paskè ékip an nou ay vwè lé zébèjè, é gras a lé zébèjè, nou twouvé nou ka ni osi onlo touris, é ni onlo touris ki vini, yo vin vwè, vizité, pran sa ka pasé, é yo ka di osi kè si ni on manifèstasyon lanné pwochèn, yo ké vin avè nou. Donk, nou ni on wòl osi o nivo di tourism, paskè nou, sé dévlopman ékonomik. Donk, tout sa ki dévlopman ékonomik ka atiré osi touris, é sé pou sa nou ka fè mannèv yè swa. Zò vwè kè té ni onlo touris ki an vakans an Gwadloup é ki réponn a apèl a sé ébèjè-la ki patisipé adan Fèsti Pikan, paskè défilé-la té jéré, yo té jéré osi, é té ni on gran manifèstasyon osi an boula, sé gwoup-la osi té ka mété on anbyans adan tout awtè a boula. Mé dévlopman ékonomik ka okipé dèki bitay. I ka enpilsé dé zantrèpriz, i ka enpilsé osi dé zasosyasyon, é i ka akonpanyé osi dé zasosyasyon. Jòdla, i ni Fèsti Pikan, sé asosyasyon Pikan, mé zò vwè, an zyé a zòt, kè nou fè dé zègspozan vini jòdla anlè plas Ti Maro, é yo vann pwodui a yo, é dé biten ki ra, dé biten kè moun po té jen vwè. Donk sé travay-lasa nou ka fè pou pèmèt asosyasyon nou an dévlopman ékonomik, a pa an dévlopman kiltirèl, dévlopman ékonomik, sé tan nou, é sé sa ki ka entérésé nou pou twouvé on dinamik pou fè moun sòti, pou moun vwè sa moun Zabitan ka fè, é pou fè moun boujé tibwen, pou kréyé on aktivité pou Zabitan. Vou ki viv anbyans a, jistèman, manifèstasyon-lasa, jòdi jou, an ki jan ou viv sa? Ében, an viv byen. Nou pa té ni 400000 moun, mé an viv byen paskè an vwè moun vin achté, yo rèpati, ni sa yo té achté ki rèvini, é ni dòt moun ki vini ankò. É ni on lòt piblik paskè ni dé moun yo enmé sòti lannuit, kon sé moun-lan ki enmé, pa ègzanp, le rire, ni sa ki vin pou yo vin vwè Pascal Moresta avè twoup a-y. É ni moun osi ki enmé zanno, panyé, chak moun-lan enmé biten a yo adan, ni gou a yo. Biten-la pa menm la, lè maten, lè midi ou lè swa. Chak moun-lan enmé sa yo enmé. Mé antouka, nou pasé on bon moman, paskè Pikan fété 30 an a-y, é nou té la avè yo. Alò, jòdi-la, sé plant médisinal. Donk, an kay prézanté zòt le moringa, kè tout moun ka tann palé. An pé pa ba zòt tout vèti a-y, paskè i ni plis dè 300 vèti. Mwen, an sa, wi, i bon pou lipètansyon artéryèl, ki régilé tansyon mwen, é gras a plant-lasa, tizàn a-y, an ka pran fèy a-y, é lè i ni flè, an ka pran flè-la, an ka fè on tizàn. É i régilé tansyon mwen, donk médikaman mwen, an ka pran lè ou vwè tansyon-la tibwen ho. Mé sinon, an pa ka pran médikaman. Vwala, épi ni dòt vèti ankò, zòt ké gadé si entènèt, zòt ké vwè rèstan vèti-la. Mé i bon pou lipètansyon, i bon pou lè nou ka fè réjim, pou pé sa ou andòmi, pou i ba-w lapèch osi lè maten, sé on plant ki ni plis dè 300 vèti, kon an té ka di. Nou ka di an fransé, sé on plant miraculeuse. Wi, wi. Yo ka kriyé an Afrik dayè é an End, yo ka kriyé l'arbre de vie. Paskè kòm zòt sav, ni onlo moun ka vwè mizè, é plant-lasa i ni kalsyòm, i ni vitamin B, vitamin B1, B6 é tou sa. Yo ka fè tizàn a-y pou sé timoun-la. Kòm yo pa ni lé mwayen pou achté lèt, yawout, biten kon sa. Donk le moringa ka ranplasé tout sé biten-lasa. Sé l'arbre de vie, éfèktivman. Mis apa moringa-la, ka ou ka prézanté nou ankò? Donk, an ké ankò prézanté zòt la chicorée, kè tout moun konnèt. La chicorée i bon pou kolik a timoun, lé nouvo-né, lè yo ni kolik. Mé la chicorée bon osi pou ranplasé kafé, an ranplasman di kafé, paskè défwa, ou pé pa bwè kafé akòz dè tansyon a-w, ou pé ranplasé-y pa on tizàn dè chicorée. É la chicorée bon osi pou pé sa dréné le corps, dréné lòganizm. Kòm nou sòti fèt Nwèl, lé jou dè lan é tou sa, nou pé fè on cure de chicorée pou nou dréné kò nou, pou nou tiré lé déchè, pou on cure d'amaigrissement osi, pandan on simenn apéprè. Alò, pou dé moun kòm mwen ki pa konnèt konpozé, an ki jan ou ka fè? Alò mwen, an pa konnèt toutafè lé dòz, mé mwen sa an ka fè, an ka pran on ti branch pou mwen, la ou vwè an ka bizwen dréné kò mwen, an ka pran on ti branch pa on tas. É an ka bwè twa tas pa jou. Sa sifi, sé lajèman sifizan, paskè menm si sé plant, fò nou fè atansyon. Mé lè ou vwè konsidéré sa, ou kay si entènèt, ou ké twouvé lé dozaj. Donk an ka ba zòt sé plant-la, an ka ba zòt lé vèti é lé dozaj apéprè, mé entènèt ka ba zòt lé dozaj prési. Èskè lè ou ka fè tou sa, ou ja vwè rézilta-la? Wi, an ka byen, mé an ka mensi, an ka santi mwen byen. Épi éfèktivman, an pa ka anvi bwè kafé, paskè an sé on pratik, an pa on bivèz dè kafé, mé an enmé kafé mwen o révèy. É la, on bon tizàn dè chicorée, pou mwen an pa bizwen kafé. Donk pou moun ki anvi mégri, sé la solisyon? Sé pa la solisyon mirak, en. Mé sé youn dé solisyon. Vwala. Pou santi-w léjè, si ou two lou? Si ou two lou, vwala. An ka prézanté zòt atoumo, é mo MAUX. Comme son nom l'indique, sé pou tout lé mo. Mwen pèsonèlman, atoumo, i ka voyé on ti flè, on ti flè wouj. Yo ka kriyé osi les larmes de la Vierge, mé sé flè a-y. Donk ou ka pran swa on ti flè a-y, swa ti mòso fèy konsa. Ou ka fè on tizàn a-y. Alò, avan pousuiv, bon, nou anvi mandé-w poukwa yo ka kriyé konsa? Yo ka kriyé atoumo paskè i bon pou lé mo dè lòganis. Paskè ou di mwen yo ka kriyé larmes de la Vierge. Larmes de la Vierge, paskè lè i voyé flè, i ka voyé on ti flè wòz, flè-la ka tonbé, i tonbant konsi sé on larm. Vwala. É non, ou ka pran non sèlman flè-la, lè ou vwè ou ni, mé kòm i jenn toujou, i po'o ni flè, ou ka pran on ti mòso fèy. Pou fè on tizàn ki ipè bon pou la grip. Kòm an sé moman sé la mauvaise grippe, mwen, lè an santi i ka vin si mwen, an pran ti mòso fèy a-y, an pran ti pétal a wòz kayèn é ti mòso sitwonèl, tout la grip-la rèsté la i té yé. Donk, i ni dòt vèti ankò, mé an pa ni dan latèt an sé moman. Mé si zòt ni la grip, dès le début de la grippe, zòt ka fè on tizàn atoumo, menm si sé sa sèlman zòt ni, zòt ka fè tizàn atoumo pou zòt pé sa pwotéjé zòt dè la grip. Sitou pou vyé moun an nou. Pa ni vyé moun, pèsòn ajé. Pèsòn ajé an nou. Wi. Wè. Paskè yo di vyé kannari ka fè bon. Ka fè bon soup. Vwala. Ou palé nou dè twa-lasa. Sé twa-lasa ki ésansyèl. Ni bwa sèpan-la ki bon pou moun a dyabèt. Zèb chapantyé ki bon pou lé pwoblèm artikilè. La sitwonèl, évidaman, osi pou la grip. An ni on pyé bwadenn. Tout moun sav bwadenn-la i bon pou zika, èvè pou chikungunya. Ni on biten pou nou sav, fò pa nou pèd patrimwàn an nou. Paskè tout moun ka kouri an farmasi, mé nou ni onlo plant ki itil, sé ay ransényé nou si entènèt. Lè Henri Joseph fè dé konférans, pozé dé kèsyon, paskè nou ké rèvin piti a piti an tan lontan. Jistèman, té kay mandé-w an ki jan ou ka fè ransényé-w pou vin tout sé enfòmasyon-lasa, an ki jan ou fè aprann, èskè sé manman-w ki aprann-ou? Tout sa manman ékri ban mwen, an ka ékri si on kayé. Paskè i ka oubliyé osi. Tout sa i ka di-w? I ka oubliyé dé twa rèsèt i ban mwen, an ni yo si on kayé. An ka achté liv osi, Jean-Louis Longuefosse, Les plantes médicinales caribéennes, i ka ba-w plen rèsèt, plen, plen, i ni dozaj a-y, jistèman. Épi lè ou vwè Henri Joseph ka fè on konférans, ou dòt moun ki konnèt plant, an kay, an trè entérésé pa sa. Mizapa pou pé géri dé mal kè ou tini, mé i oblijé ni dé plant osi pou po a-w, si ou ni on plè, si ou ni on bobo, oben ou ni démanjézon. Pou lé plè, il y a l'aloe vera qui est très bonne pour les plaies. Ou ka grajé-y, ou pé apozé-y si plè-la, ni l'aloe, i tini osi menm atoumo osi pou... Sé sèlon jan ou ka préparé plant-la. Pa ni tout an tèt, mé sèlon jan ou ka préparé plant-la. Nou ni onlo plant pou lègzéma, pou lé zilsè, pou tout sa ki démanjézon. É sé plant-la ni plen byenfè. Mé la pou la, la, pé pa di-w tout. Vwala. Mé an trè pasyoné pa sa. Alò, ki mésaj kè ou té anvi voyé pou dé moun ki pa konnèt, ki jistèman palé dè farmasi, alò kè nou ni plant médisinal an nou la, ka ou té vlé di yo? An vlé di sé moun-la, pa oubliyé patrimwàn an nou. Avan nou té ni farmasi, fanmi an nou té kay an jaden a yo, yo té ka pran on fèy a sa, on fèy a sa, on boujon a sa, on ti biten a sa, é nou té ka géri. An sav fò ou konnèt lé dozaj, an sav fò ou konnèt lé vèti. Mé fò nou entérésé nou a sa, paskè médikaman ka vin de plus en plus, kouman di, de plus en plus cher, de moins en moins remboursé. É tou lé jou, ka ni on médikaman i ni dé kontrendikasyon kè nou pa té sav, é ka fè lontan nou pran-y. Gay le Mediator, wi, la, tout sa moun ki tonbé malad, ki menm mò. Donk, plant-la, méfyé nou osi, fò pa nou pran twòp. Si ou pran pa asé osi, sa pé sèvi a ayen. Mé fò nou rèvin piti a piti o patrimwàn. É nou ni ankò dé zansyen ki son la. Aprann pa yo, kon an ka fè manman mwen. Avan nou bout, wè, ou palé mwen dé zansyen. Mé adan plant médisinal la, a pa ki médikaman ou pé fè èvè-y? Lé zansyen té ka fè ben osi. Wi, ni ben osi. Atansyon. An pa trè fò an ben. Mé ou pé fè apati dè sé plant-lasa, wi ou pa? Larmwaz, larmwaz fèmèl la, ou pa bengné adan, sé on médikaman pou lé fanm, la fanm, kwa. Vwala. É ou ka fè dé mèvèy. Ni larmwaz mal osi, tala ki doubout la. Ou ka fè ben. Yo ka kriyé sa ben, ben démaré, le jour de l'an, machin. I ni osi méné-vini. Pa kont, li, lè ou kay pran ben, avan ou pran ben-la, fò ou komandé plant-la. Fò ou di konsa, fò ou pòté tèl biten ban mwen, lasanté, lanmou, sa ou vlé, kwa. Mé nòmalman, lé zansyen ka di'w, ou pa pran méné-vini la, ou pa fè'y bouyi, ou pa vidé adan dlo a ben a'w. Ou ka komandé plant-la, vwala. I ni pli fò kè lòm, i ni tou sa. É lè ou vwè défwa moun ka mandé sa, en, jòdila yo pa mandé mwen, mé moun ka mandé mwen on lo plant pou ben. I ni ben osi, éfèktivman. Palé nou tibwen dè curcuma la. Ka ou ka fè avè sa? Alò, curcuma, donk sila, i pous an plen nati, en. Kon yo ka di, sé curcuma bio. Alò, ou ka mété'y an kolonbo, ou pé mété'y osi tibwen adan pwason, lè ou ka fè manjé, tou sa. Mé vrè vèti a curcuma la, sé on antioksidan. É curcuma la bon osi dans le traitement de certains cancers et la prévention de certains cancers comme le cancer du côlon. Ou ka pran curcuma la, ou ka rapé'y, ou ka vidé dlo cho anlè'y, ou ka filtré'y, é ou ka fè sa, sé tizann a'y. Donk, avan ou bwè tizann-la, ou ka mété on ti pensé dè pwav nwa adan tizann-la. Ou ka bwè'y, é ou ka bwè'y. Paskè pwav nwa-la, ka i ka sèvi, i ka sèvi a fiksé un produit dans la curcuma qui s'appelle curcumine, ki bon pou lé pwoblèm artikilè é ki bon pou la prévention de certains cancers. Donk, pwav nwa-la ka pèmèt curcumine-la d'être fixée dans l'organisme. Paskè san pwav nwa-la, curcuma-la, i ké pran, i ké fè'w di byen, mé lè ou vwè ou ké sué, ou ké transpiré, ou ké iriné, tou sa, i ké pati fasilman. Tandis que le poivre noir permet à la curcumine de se fixer dans le corps. Voilà. É an ki jan ou ka fè trouvé poivre noir la? Poivre noir, ou ka achté sa dans le commerce. Voilà, c'est banal. C'est le poivre noir qu'on trouve dans le commerce. Voilà, ou ka mété on ti pensé. Voilà, c'est un produit pur par excellence paskè li, i bio é i pa ni pwodui mélanjé, paskè ou ka trouvé kapsil-la, poivre noir é curcuma, an farmasi. Mé li, tan nou, i bio, nou ay fouyé'y, nou lavé'y, anfen, li. Donk, i toutafè bio. É ou pé osi pran curcuma é jenjanm, curcuma, jenjanm, toujou on ti pensé de poivre noir, avèk ji dè sitwon, pou ba'w on kout fòm, lè ou vwè ou an bès dè fòm. Olyé nou ay achté tout kalité biten, Guronsan, tout kalité biten an farmasi, pran sa. Jenjanm, curcuma, on ti ji dè sitwon, é tibwen poivre noir, sa ka ba'w on coup de fouet. Voilà. Byen, mèsi. Sa mwen té achté. Mi on bèl émisyon kréyòl, mi. Pa ni la, mwen té déja sòti la. Sé pa on biten a kaché, bon, sé ou pa kwè oubyen ou pa ka kwè, en. Byen, mèsi an tou ka. Ében, mwen ka rèmèsyé'w osi. Wè. Pou okazyon, bòn kontinyasyon. Ében, mèsi. É fòs. Mèsi anpil. Ok. Ok, fòs. Mikro. Mikrotrotwa a kay pasé avè Jean Albert, mi bon zafè, mi on bèl émisyon kréyòl. Mikrotrotwa a kay pasé, lafanmi, Mikrotrotwa a kay pasé, sé sa nou enmé.